मार्च माहना 20 तारीख। कोटका पिट्टेना दिवोस। कोटका पिट्टेता चुड्डुसा कथा। समर्पणा तोडसम कैलास गुरूजी। A small story on sparrows। मरट चुड्डुक मन्नेके जोपनल तेदनेकेन मा कड़कुन दिस्वल बाई इच्चसा मनवल परन मावा चुड्डुसा दोस्त कोटका पिट्टे। रोता सूर दगा, गोडनम गद्दिंगा गूडा दोहची मनवली। पलवीनेके सक्रे सक्रे इव पिट्टेंग हाक बोम कीसी माकुन जोपनल तेहवली। मरट सक्रे तेदनेके मा कड़ तेरिनेकेन दिस्वलिक इव चुड्डुसा परन वालेक कीवलिक कीच कीच चप्पुड़ नेंड नहकने गिरा सिल्वकाता। कम्युनिकेशन ते वाता विप्लवम इवेना परंत पोर्रो वाता। लंग मत्तोन सरसो उंडे वर्रोन सरसो वड़कनये सांकेतिक परिज्ञानम माकुन पाहजये। बत्ती, बग्गा इत्तेके अग्गा दोहवलिक सेल टवर्कने इव चुड्डुक पिट्टेंग सानल कीसेर मंतंग। सेल टवर्क सुट्टी कीवलिक रेडियेशन ते इव चुड्डुकसंग कोटका पिट्टेंग परन सुट्टी कीसेर मंतंग। ईपे पर्यावरण तुन बच्ची कीवलिक कोटका पिट्टेन बच्ची कीले, पिट्टेन लाड कीवलिर नडी दोहवल अर्ता। कोटका पिट्टेन मुट्टी मेन दानंग वाटतेके हमेशा महगान मनवलिक, मरटे बुद्धि पीसी लंग कीसेर मंतट। दिस्ले चुड्डुसा परने। बत्ती, जीव वैविध्यम बच्ची कीवडगा वेल्ले पात्र मनवल इद कोटका पिट्टेना जाति मुरे मातेके बत्तल आंता इनवल प्रश्न तुन वायार अद कालमे जवाब वेहंता। उंदी घटकते चाइना देशने कोटका पिट्टेंग इत्तेके पंटा करब कीवलिक पुड़क समझे मातेर बेरे। पंटा तुन नासना दोस कीसेर मंतंग, सप्पा पंटा तिंजी माचेर मंतंग इंजेर समझे मासी, चाइना ते कोटका पिट्टेना जाति तुन जवकसी पेहकी कियेना इंजेर, मत्ता पिट्टेनुन जवकले बिगड़े मातेर। तेन सरसो कम्मी टाइममे कोटका पिट्टेंग सप्पा सातंग बेरे। करल वेहाना इत्तेके पिट्टेना चारो पंटा तुन पाड़ कीवलिक पुड़ी बुस्सिये। इद करेमायवा चाइना वालिर मत्ता कोटका पिट्टेन जवकसी पेहकी कीतेर। इंगे पिट्टेंग सिल्वकातंग ते, उंडे पंटा तुन पुड़ तिंजी 1950, 60, 61 सालकुन नेड्डुन चाइना ते तिनले घाटो सिल्वकासी, कर्रु वासी, तिनले घाटो सिल्वकाता बेरे। इद जोली जग दुनियत करेमायवक मकुसीता चाइना कम्युनिस्ट पार्टी इंजेर, इंकेट गिरे वड़कंतेर। अदेन साटी इतिहास बहान मत्तेक बत्तल, इद चुड्डुसा परंतुन पिस्सु सीवल जिम्मेदारी मा पोर्रो बच्चोरोय मंता। पर्यावरण तुन पिस्सु सीवलिक कोटका पिट्टेना जाति तुन पिस्सु सीएन साटी मरट संबेरे नडी दोहवड़ा अवसर मंता। मुख्यंगा केड़े नहकने मनवलिर कोटका पिट्टेनंग गूडंग दिस्तेके अवेन नेहार चंची कीसी इर्रना। नेंड जग दुनियाते कोटका पिट्टेना दिवोसना संदर्भने अद चुड्डुर परंतुन हेतु कियेना इंजेर इद कथा। कोटका पिट्टे पिस्सु सीयेना इनवल लक्ष्यते सालीना मार्च महिना 20, 20 तारीकुन कोटका पिट्टे तुन पिस्सु सीवल दिवोस इंजेर जग दुनियाते नेंड कोटका पिट्टेना दिवोस कींतेर। अवेन नेंड लाडी गोडीते सूड़ंतेर। मोदोल जोका जग दुनियाते कोटका पिट्टेना दिवोस 2010 सालदे तुंगतेर। दुकान वालीर्क नावा उंदी विंती बतल इत्तेके, बब्बुल गम, च्युइंग गम इनवल दया कीसी दुकानकने वोमवल कियेमट। अदेन कांदीर जलुसी वाट सीतेके अद तिनवले मंदार इंजेर नन्ना तिनले आतेके मिंगा वायवक, उड़िया वायवक आसी तोड्डे जिर्कसी सासेर मंतोम। दया कीसी माकुन पिस्सु सींट। मीकुन मम पिस्सु सीकुम। मी दोस्त कोटका पिट्टे। समर्पणा तोडसम कैलास गुरूजी, मनवल नार वाघापुरा, जिल्ला आदिलाबाद। नावा इद वीडियो नीक बाहन वाटे माता, उंदी कामेंट वाटाट। नीवा कामेंट नाक बच्चोरो मद्दत सेयार।